Ца хӀядис бурис Расулуллагьла, гӀялайхиссалам. АсхӀябтачил варх сай кайили левли, Расулуллагь, гӀялайхиссалам, икӀули сай асхӀябтази, радияллагьу гӀанхум, лябкьян, ишбар икӀули сай хӀиша асхӀябтази, лябкьян кьиямала ахир замана садиухӀели, икӀули сай, замана, къиянси замана лябкьян, икӀули сай, гӀибадат барес Аллагьичи, Аллагьли хъардарибти хъарбаркьуни дарес дебали къиянси замана. Ит заманала адамтас, икӀули сай: «أجرهم كأجر خمسين». 50 асхӀябтани барибси гӀибадат итгъуна кери биур, икӀули сай. Ца адамис иш ахир заманала, фитнала замана сайра бихӀели, сунела чархра бихӀели, фитнализи гъудурхӀейубли, дин барсибси адамис, икӀули сай, 50 асхӀябли барибсигъуна ажру биур. Пикрибарая, Расулуллагьли, гӀялайхиссалам, икӀули сай, ца чумиздаг бедибси асхӀябли, ца сунела асхӀябтазивадли асхӀябли бедибси чумиздагра, цархӀил асхӀяб ахӀенси адамли бедибси УхӀудла дубура мургьили садакьа бедаллира абиркабиркур, икӀули сай. Пикрибарая, сегъуна халаси ужра лебал иш заманализив динра бихӀели, ваила динра бихӀели вайсибси адамлис. Аллагьли тавфикь бараб нушаб, их тяхӀярли дин бихӀели, Аллагьличил, субхӀянагьу ва тагӀяла, гӀяхӀси адабчирли калахъес. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.